Oi, nggahi sandede co'o nahu, sandede na'e. De co'o mena mai tumbu lalo oi ke. Bo da co'o mu akan sidi. Eda si maho ke, pala lalo maho. Sandede tumbu mu, sandede co'o ni. Kurang aja doho ke kamana. Ya, wuni tumbu haku wena co'o nahu ke. De iu hompa ade ku tumbu oi ake mpa ma sanai-nai. Au sakali ke? Cincin cihi ade mu, Mpinga re. Ma ne'e tanda mbuda wali? Lao kani kacamata de. Ha, au Man? Pae meti nggomi. Nyana wa'u. Nahu waga di loi gaiye. Ha, au Mpinga? Lao mena lo bate maho ake nggomi. Mai ku tumbu cici maho oi di lapa ka. Makalai ku tala dou, makalai ku tala. Cau, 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 cau. Cau nahu ede ke. Man, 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 nahu ka waga siwe pata ku. Pala dou TKW. Sia TKW Hong Kong ku. Ca'u pata angi lao? Ore piti na. Ha? Ore piti na? Pala dahu ade bade le wei nahu. Tipo ndeka nahu ne. Eda li ndeka wei nahu. Pai au nggomi re, aina ngoa wei nahu, da bade na. Oke, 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 oke. Aman, 100% aman. Nah, ede si suka nahu di nggomi. Salut nggomi e, langsung saling Mpinga e. Au si poda tala dua mu re? Okai. Ndadi ndake Rani e. La Man ke, raho nomor TKW si ka nahu e. De nahu mbei ni. Pala fiki wali ma nahu re, nggomi midi si. Pala sia re tele. Raho ncau-ncau. De nahu mbei ni. Hah? Bune, ngupa wali siwe makalai wali, ha? Nah, nah, nah. Tunggu pengo me. Nggomi. Kone sesepa mu fiko mu ede. Nggomi ma siwe nahu ne mbei nomor HP siwe ne. Ede ta coro, Aba Man e, ita re, wancuku ngau mu. Ne'e kambani-mbani ro weki ede re. Ujung, ujung, ujung. Nanti batu, ha. Nah, mai hengga tumbu doho ke re. Ede di ita re. Ncai nonto ba mai ake dei ita re. Ma ne'e ro ma nuntu lao La Mpinga ro mu, ku ma raho ro mu nomor dou siwe ro mu. Au di raho ku nomor di La Mpinga nahu, dou nahu wei. Ede di ita re. Wancuku ngau mu di coro mai kataho kadei ke, di ma nuntu re masalah siwe dua mu lao La Mpinga re. Wancuku ngau mu. Ruma e. Nggomi. Mata, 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 mata. De raka mu ma pili, ma pili, ma pili. Ede coro-coro lalo fou La Mpinga. Wa'ura raka iu ma mada ita ma ne'e selingkuh. Kacei mu au mada mai ku ese uma re? Mai ku ara tolo, wa'ura raka iu ita ma ne'e selingkuh. Iyo e. Raka iu nahu ma selingkuh. Giliran ne'e selingkuh nami raka iu. Giliran da ngaha nami mone tiwara-wara raka iu. To ma nahu mai ku akan sino tiwara-wara mai wa'a mu oha. Bau lo ne? Da raka ta mu iu ne. Giliran ne'e selingkuh nami raka iu. Idae, ampo ja mai he'e ma ake wa'u ita re, sengaja wa'u mai make dei ita de. Bo romo mada ma da wa'a romo, sengaja romo ku mada mai wa'a romo. Taho, ya da wa'a nahu. Iyo romo da belanja, da mbei mu piti. Papa ita aina ne'e hade lalo mana laki ke. Au nggahi mu re? Nggahi kana'e si, au nggahi mu re? Au? Ko au-au ro weki bo mu re. Kacei mu da ringa dou mu, da ringa nggahi bo mu re. Au si nggahi nahu de? Ne'e lao hade dou. Nahu ku hade weki ndai ba ndede. Hade lao ndai lalo mu de ni. Pili wa'u, mimpi mana wa'u. Bau poda gerai sama itu mai ke? Bau, bau, bau? Ha, bune teman? Kamau, be kamau? Be kamau, be kamau? Kira-kira jago sepa si makrong ko fiko nggomi e? Wati pi ngaru mu. Oh, cagu, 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 cagu. Uta karamba, oi mangge, cagu. Ede suka nahu ke. Ede da wa'u ade ku nuntu ringu lao La Mpinga ke. Cihi ko mo te ware. Au fare ro ke, mpeng hap kakanga si. Ede tobe, tobe, tobe ndake kai na. Taho lao peso ndiri weki mu. Sempa nahu ma ngemo. Cihi ko mo, ngge'e midi ware. Sempro lalo Lannate, Baygon, Hemaviton, Extra Joss, Kuku Bima, mina gas, au wali si bua ka, Pertalite, Pertamax. Taho sakali lalo. Bau ma mpoi-mpoi mena na. Oh, repot ke. Taho ra midi nahu ma taho. Cumpu kai mpinga nahu ke. Ha? Ma ne'e lampa dewan? Aina dewan, weli pu loya re, di 5.000, 10.000, 12.000, 13.000, 15.000. Ede coy loya. Semuanya gosong.